Я Ӏалихан цӀа-м ер дика цӀа да. Ӏалихан вар Умткери кӀаьнка даь-да Ӏалихан вар, Черсичун Ӏалихан. Ӏалихан, Хаматхан, Махьмад, наха бовзаш болаш хоза. Дика нах бар, Даьла къахетамца. ТӀаккха я Умткери геттара дика саг ва. Ер дика гаргало хургья, иншааллахӀ, хӀана аьлча ер дикан мотт дика дӀатӀалаш нах ба ераш. ТӀаккха Умткера дезал а хоза, ламаз долаш, марха долаш хоза. Наха новкъа боацаш хоза дика нах ба. ХӀаьта а мел дувца, дика дӀа дувца, из тӀаккха харц доацаш хургдола нах ба ераш. ТӀаккха Даьла къахетамца шо а тхона довзаш да. Лакха волча АллахӀа хоза дика къонах, хӀанз гаргало хьахулаш, дика беркате гаргало йойла. Амин, амин, амин. Ха, вот так, Салих. Я Умткери виш воӀ ва, биса Абуя. А? Са виш воӀ ва. Вадя. Нана хой дика нах ба, ца виса, виса нана, я, важ, вот, да, виса, важ. Цо дӀавенав, я веви. А? Я веви. Сама, я веви, чё, я рыбача дичо, как можно, я. Хьадис, бисмилла деш. Хьадис, да. ТӀаккха иштта моттиг я тӀаккха, бисмилла деш, да, тӀаккха, бенаш да, наькъа, да, тӀаккха, оаш фу я? Да, а вот. А вот, да, вот. Пайхамара суннатаца цхьана оаха бенаш наькъа фу яхаш хул? Фу ала деза? Нагахьа санна вайна юкъе гаргало хургбаха хет хьона? Баха хет, из дийхьа хургья ма гаргало, лелаеча мара хул гаргало. Хулаш да. Даьла валар дика дийхьа, цӀа а, дика эггара дӀаюгар е. Дала барт еш доадолда. Оаш бенаш наькъа жоп да шоана. الحمد لله رب العالمين. محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Лакха волча АллахӀа беркате моттиг йойла. Я со шоана, иншааллахӀ, дика гаргало хургья. Даьла беркате йойла. Ийга, цхьа лимон чу ясу, ма. Я не знаю. А я... Фатима, лимон ясу, ма. Алина. Хоть кусок мяса. Оля, да, марха ици. Тамада, Оля. Марха, марха. Накъым хабар. Хьабелдалла хьайоттал. Нах хьамил боху. Усман, уйхи чу вари хьавити? Ва? Хьал первый сова, шола бахьали ву, хола Ӏийса. Бела вай диман, у хайоцан дин, напал ха, вож ладна ма. Ца Къуръан аят деш вал со. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. آمين.